ओ भाभी, ध्यान राखजो बोट में मारो। अरे, थाको बोट सावे, आशीर्वाद सावे मारे। का रे मकोड़ा, ओ मारा बा, घणा ऊंसा जाई ने बैठो का रे? ओ, यो कशो प्रसार को तरीको लायो का रे तू, हैं? अरे भाभी, माहौल बनानो पड़े सुनाव को। नयो जमानो वइयो है, नया नया तरीका थी बोट कबाड़ना पड़ रिया है। अरे सुनाव सिन्ह ध्यान राखजो कतनी को, ने थाको बोट मो जानो सावे। जीतेगा भाई जीतेगा। कतनी जीतेगा। अरे मकोड़ा, लोग तो धोक दी दी ने नमी नमी ने बोट मांगी रहा है, ने तू क्या गाबड़ो ऊंसो करने बैठो वहां, हैं? अतरा ऊंसा जई ने बइयो तो बोट किधरू मांग्या करे? अशो लागी रियो जैसे बोट देवा आई रियो तू, लेवा नी आई रियो। अरे गोबर, अरे धोक देवा को काम पेला वई गयो है, अभी तो प्रसार चाल रियो प्रसार। 4 दन बंसे है, 4 दन दिमाग में निशान डालनो सबके, ने सबके बात आनी जावे कि भाई कणको माहौल है, कौन जीती रियो है, माहौल बनानो जरूरी है। थारो बोट ध्यान राखजे तू। का रे मकोड़ा, ए तू हऊ ऊंसा बैठो, ए मारे ऊपर देखजे, वांदरा ने ज्यादा केलू फोड़ी तो नी मेल्या वहाँ, मारे देख वहाँ टापरा पे। अरे केलू बदलाया कोनी एलके, देखी ले ज्यादा केलू तो नी फोड़ी मेल्या के, नी तो आखो सोमासो पानी सूवेगा। अरे भाभी, खाली दो तीन जगह केलू फूटी रहा है, बाकी तो थाके केट पानी नी टपके के ही। अरे बढ़िया तो है केलू सेफ। अरे तो मो बोट दीजो, ये फूटा टूटा केलू भी थाके बदलाई दूंगा। मकोड़ा, अरे हाथी में बावड़ी आड़ी लीना, मैं सोरा सोरी एकटा वेगा ने माहौल होने का सुनाव को। वे गाम आड़ी ला, मु जई रो घर आड़ी। का रे नाना, अतरा ऊपर बैठो ही है तो देखे कोनी का है? अरे, मारा सोरा ने गेंदू फेंक्यो तो, जो टापरा पे अगली गयो तो। खर कई गेंदू नगे आई रो के थारे? ए, कतराक दूर नगे आई रो, उतरी जाया के वाड़ा हड़ा दी, देख तो नाना। ओ भाभी, सुनाव को प्रसार कर रियो मु। कई यहाँ टापरा की रखवाली नी कर रियो बैठे। केलू फूटी गया ने गेंदू ऊपर रही है ने, ये सब बाद में करांगा। मो प्रसार करवा दो ने बोट दीजो थी। बोट की तो हाँ नी कर रिया ने, खाली मारती देखा ही देखा ही गिरा ऊपर। का रे नाना, यो केती लायो रे हाथी, मारी भैंसा पाटिया दी गी सब। ओ बा, कई गिरा थी, बाके ऊंसा बोलो, हुणे नी ऊपर तक। ए नाना, मैं पासे आड़ी थी भैंसा लीने आई रो तो मु। थारा हाथी देखी ने असी भड़की वी नी, उबे खेते पाटिया मेल दी वणा ने कुड़ा आड़ी। नाना, भैंसा तो खोवई गी नी, तीन भैंसा है। पया लुआ भैंसा का, ने ऊपर थी बोट भी नी दूंगा। हाँ, सुपसाप ऊपर थी उतरी हाथी ती ने मारी भैंसा ल्याओ। यहाँ गाम में आई, तारी हाथी देखी ने भड़की गी वी। ओ बा, ज्यादा माथे मत आओ मारे। सुनाव प्रसार साल रियो है, कोई वाजा थी प्रसार कर रियो ने, कोई माइक थी कर रियो है ने, कोई ठेला गाड़ी थी कर रियो है ने। अबे अणमे ही थाकी भैंसा भड़के ने पाटिया दे तो मु करूं? मारो 3 दन रही है देखो प्रसार का, प्रसार तो करनो पड़े आमो। अबे थाकी भैंसा पाटिया दी गी तो अणमे पोज नी करी मने। ठीक होगा, थाकी और दूसरो काम कर दूंगा, पर ये भैंसा वैंसा मारती नी लावा वे। ता बोट दीजो जी तो। मारे ऊपर ऐसे मक्यारी का मत वो। ए सोरा, 2 किलोमीटर दूर थी भैंसा लीने आयो मु तो घरे। थारा हाथी देखी ने पाटिया मेली गी। मारे तो पगड़ा दुखी रहा, डबल जावा वालो कोनी मु। मारी भैंसा जो मगाड़ी कोनी थने वापस, तो मारे घर में हात बोट है, हात ही बोट मिट्टी बाद हुआ मु। तू तो लई लीजे बोट मारती। ए लिपण पीरिया, जाओ रे, अणा बा के कुड़े जई ने अणा भैंसा लीने आओ तो। अरे हुणी नी दी। ए, भैंसा लीने आओ, कतरी बार कुआं। ओ जीजा जी, थाके घरे प्रसार करवा आयो मारे गाम थी मु। कड़े थाके यहाँ काम करवा नी आयो मु। प्रसार करूँ मु। ये भैंसा डांडा लावा काम तो मारे घरे नी करूँ मु। वहाँ दादा ऊपर मत बो ने, हेठा आई जाओ। अरे हाथी मु बई जाऊँ, मु कर लूँगा प्रसार। थी जाओ, ताए बोट सही रहे दादा, भैंसा साओ थी। एक तो हाथी को नवा नवा तरीका थी लीने आया ने, पूरा गांव में का भैंसा ने डांडा ने गाया ने सबे भड़कावोगा। और लोगा के दूध नी देवा दोगा थी, तो बोट आई रहा, अभी चल जाए वापस। का रे सोरा, भैंसा आज ही लाओगा कि 2-3 दिन लागेगा, हैं? कटे भी दूसरे गांव में निकली जा मारे कूड़ा थी। जल्दी जाओ, मारे कूड़े सर रही है गाल। अरे हाँ, उदो बा, मु लीने ऊं थाकी भैंसा। ई सोरा तो कई काम का कोनी, खाली कचोरिया ने समोसा खावा की कही दो ना है प्रसार में खाली। भैंसा डांडा लावा की मत को। ए नाना, उतावर कर ले अबे। कटे भैंसा निकली गी नी, तो आखी रात लादे नी का फिर। अरे बा, अबार जाऊँ ना, अबार लाऊँ थाकी भैंसा। मारा हाथी को ध्यान राखजो। ओ बा, बगले वई जाओ वाट में थी। फिर कोवगा के हाथी ने पग दई दियो मारे ऊपर। ए नाना, बके बोल बके, बोट लेणो के नी लेणो?